Moilan üshei te Kahwang yayang salam ngao üwangne jai tamnang. Tenyihpu üwangpa news me toman phei NNC NGBRN hatüo Kilonser Kitovi Zhimomi i impeach ne mengpu hatüo ngao jainang. Üne i nanlei ne Alezo Venuh hatüo Kilonser post me appoint ne mengpu hatüo ngaolan jainang. Ngaolan jaipu hisap me impeach ne mengpu hatüo Kilonser Kitovi Zhimomi i jing toishaowa government lan-e yemongpu jingne i impeach ne mengpu she ngaolan jaipu hisap me üwangpa news me hatüo jai tamnang. Üne nyishepa news me toman moilan kentinglak jingne hatüo me toman-e nyah phowante mapu kahtalan-e battery current hatüo ke use linghümpu ngohnang. Hatüo jeng me toman-e kentinglak ja ngohnang. Toman-e nyah hahlak jingne current shokpu-a nyah lipu üne nyah sahi jipe yengmong me ngohpu ülam lili yinmok nyu khongkümpu lipu ngohnang she hatüo jeng me ipu ngohnang. Hatüo battery current jeng me moilan-e shingyang ngohnang. Hatüo current shokpu-a moilante sahpu üne effect ne mengpu toman-e shinge ngohnang. Tüokhei moilan kentinglak jingne she hatüo ke ngaolan moilan üshei te ponge tamnang. Minyi hat nyoi nyi jamloi waikai topu jingne üpoi me nok ja waklenpu yah taipu hatüo jainang. Üne hatüo jeng me kahta mayahpu yenang. Room hei joka nyi ngohpu hüyangpoi joka saha yah taipu. Tüokhei Konyak kahtalan toman moilan kentinglak jingne üne hatüo kihpu yatu shao yehaolak jingne moilan üshei Kahwang te yoppe tan ha-o she hatüo ngao jai tamnang. Üne yelakpe Changdong ya kahtok me petrol ngaiyange tüonangki she social media me viral ne mengpu ngao hatüo-o jai tamnang. Üne yelakpe Manipur me 11 polling station me repoll phapu jeng me tenyih 12 April me vote hinpu hatüo ngao ponge tamnang. Üne yelakpe former Union Minister üne Congress leader i ipu-a teningpu Lok Sabha election me Congress lan-e okpu ngelak üne central government-a Congress peilak she i ütinglak nangki she ipu ngao üne North East me CAA hatüo jeng me-o okyang phei me first parliament meeting me hatüo remove ne mengha she iye janpu ngao hatüo ponge tamnang. Tenyihpu ükümpa news me toman phei Union Minister Shri Rajnath Singh i ipu-a West Bengal me CAA hatüo-a implement ne mengha she i ipu West Bengal Chief Minister ya yelinglak she iyahpu linglak jingne ngangha she ipu ngao üküm ne jai tamnang. Üküm ne tao numante request ne menghupu-a üjing channel me Konyak news ling phawante yewang yengoipu ngohne ok hüyangpoi numan-e ümeng wün pha üne numan-e üte support ne meng pha-o she alalan numan-o subscribe ne meng pha she yoppe to jai tamnang.